Eyalama noi aanyun kere lua Kristo luminan, eyalama airiamun bobo toma o program wok lo, lo egeuno naparit inyamat luka emoyo. Eoŋ Father Nicholas Onyait ane kotoma Our Lady of Africa Mbuya, ŋes ajai aimor kede yes akirot na, na egeuna lolo ni aparit. Kokiror ka Papa, ka lo Koku, ka lo Emoyo lo Agayon, kikote nepenen. Asioman naka nukitelelete kwape iwadikator Yokana loka Agayon. Isiomio ni lokana esula 12, kokoron 44, toni kokoron 50. Kiworo Yesu kobala ebe, ŋin yeni kiyuunit eoŋ, mam kiyuunit eoŋ, dimarai lokejukuni eoŋ. Yeni kaanyuni eoŋ, eanyuni je lokejukuni eoŋ. Abu eoŋ kabu araun ka aica kotoma akwapin, tetere ŋin yeni kiyuunit, mam esalakini amuton. Arai kiira ituŋanan aka akiro, komam erici, mam eoŋ atubokini ŋes. Naarai mam eoŋ abunit atubokin akwapin, dimarai aitajar akwapin. Yeni kaŋeri eoŋ, yeni mam ecamuni aka akiro, ejai atubokinet nenike. Akirot naenerit ŋesi etubokini ka apaaran naka awasia. Naarai mam eoŋ enerit kanuka bon, konye Papa lokejukuni kainakinit aicorakinet, nuatemari ka nuenera da. Ajeni ebe ake aicoikinet erai aijar naka ikaru kere. Aso akirot naenera eoŋ, kwape kalimonokintor Papa, kwape kwaŋin enerar eoŋ. Lua Kristo luminan, Evanjili loka Lokapolon wok Yesu Kristo ŋesi lo. Kiturtete jo Kristo. Ebo lua Kristo luminan, idaun airar akirot na, na elomun to Evanjili loka Yokana, akirot na ijaikin oni epone lo tiakunes iboro kotoma naijar wok. Ebala Yesu Kristo bon ebe, neiyuunitor oni ŋesi, mam erai ŋesi bon iyuunit oni. Konye iyuunit oni ŋol lo ejukuni ŋes, lo erai Lokasuban Papa. Ido da ebe erai ŋesi lo ebunit kanuka ayaun aica toma akwapin. Aica ŋin naijaikinit oni tetere ipedori aanyun, tetere mam bobo ijai toma amuton. Akepolou ebe erai do nu iboro ko lu epolok noi, aica kede amuton mam iriamanara. Neejai aica emamei amuton otoma, do neejai amuton emamei aica otoma. Akepolou ebe neicamun oni do aiyuun Kristo, akepolou ebe icamu oni aibwo kotoma naica. Mam bobo erai, jo da araun yen ibala sepesep, iciesan mam ejeen ebe erai Kristayot arai bo mam. Do iware, orai buce ni esubal isoma nu amuton, do paran, ŋesi todunar kwape Kristayot. Mam erai epone ŋon ijario oni toma aiyuun wok. Konye aiyuun, erai nainyarit oni aibwo otoma naica. Arai erai ware, arai erai paran, icamunit oni bon bon irai lua Kristo. Merai mor mor iboro taitai, do bidumun jo be Kristayot lo ilipi, ŋes bobo ŋopo baka irimayo omurok, ŋes bobo ŋone baka iware kokoi, ŋes bobo ŋone baka ibe ailogeri luce tuŋa. Naarai mam ŋun erai asomisinei nu iriamanara kede ituŋanan na idau aanyun aica naka Lokasuban. Aanyun aica naka Lokasuban akepolou be, ajalakin asomisinei nu amuton, ajalakin akoko, ajalakin esabet, da acamun aitup Kristo. Naarai erai nuisomai ŋesi, nueyaunete aibuses toma okiror ke, do nuejaikinitos oni da oŋaren ke, araun ituŋa luirai ike kadolitok oma oŋaren ke. Akirot naka Lokasuban, ebala Kristo elimokin oni lolo Evanjili be, mam ŋes ebunit anu atubokin oni emusago. Konye erai asomisinei wok, kes bon ikitubokinete oni emusago, arai erai oni luidolit, arai erai oni luarokok. Akepolou be erai do nesi lu ijaikinit oni ailajara na atiakun na asekun, ma ibikotor oni aibwo. So inyekikis asekunun iboro ŋun, lu ijaikinete emusago ainyam oni, lu ijaikinete emusago atubokin oni, lu ijaikinete oni atamar be mam lu erai kadolitok, otoma oŋaren naka Lokasuban. Konye anu oni apedor aitodolikin nu ikotor ŋes oni, ekoto oni da acamunitos atupakin ŋes. Ekoto oni acamunitos aibwo kotoma aica. Inyek ka amuton, arai amusumus adio kere, abunere toma aijar wok. Konye apedosi, arai do toma asomusinei wok, oboro kere lu itorito oni, apedos aanyun aica naka Lokasuban. Arai da isomai ijo osokoon aŋin igwelanari ikon iboro, isomai keda aica. Isomai keda aica, isomai keda adolit. Inyek ka itwegeri ituŋa enyanyala ebosit, obala be irai Kristayot. Do adol ja idumuni do nya ameda na epol, konye okokote luce ituŋa. Konye orai itwan yen idolit. Arai bo nat ijo igwelanari ijo emuogo ŋon, itosoma ibore ni isoma ijo, itodunit aica otoma. Nesi neni do ŋun ajo be, eraun do ŋin arereŋ, na ja acamun be irai ji ituŋanan yen ka Lokasuban. Naarai irwan ipu, oni lu ipu inapit imusalaban, oni lu ipu inapit isapulin, oni lu ipu ibala be irai oni Kristan lu Ekatolikot kere, konye asomusinei wok, ci esawan mam iriamanara keda aputo ŋin niuto na itodinikin luce ituŋa. So ijaikinit oni akirot na, naka lolo, ainiŋosit na epol noi. Be nen ecamuna ja ibatisauno, oraun do ji ikoku yen ka Lokasuban, ikoku yen ka Ekelesia, ibusakinit jo kwana aisac ŋun, nu mam eupanara keda ŋun. So nu kere ipedori oni aitodolikin, arai icam oni Emoyo lo Agaion, kenema loka Lokasuban, aswam kotoma na akidiŋ wok. Inyekikis apega keda ipudi loka Lokasuban. Inyekikis aloger ŋun nu ikotor oni Lokasuban. Inyekis asubit bala amerekekin nu mam ejenete eporoto loka ecokon kes. Konye acamutu toma na aiyapepera naka itauk, aitup ŋun nu ikotor oni Lokasuban. Ebala bon Kristo ilimokini oni bobo toma na akirot na ebe, ejeni oni aicorakinet ke, naarai erai aicorakinet ke, na einakinan aijar, aicorakinet naka Lokasuban ŋes bo ani, ŋes na anyouno toma na amuton, asodete araun ituŋa luka aica. Aso kwana kelipat igeuno na apaarit na, tetere asomusinei wok nu alolo, eyaunete aica naka Lokasuban toma na aijar wok, aica ka arereŋusio toma na aijar nuka ituŋa kere lu ipotu airiamanakin keda oni lolo. Lokasuban Papa opedor kere, isialamikit so jo kanuka akirot kon, na erai inyamat luka emoyo kosi, isialamikit so jo kanuka akirot kana, na idukis so do na itodikinit so erot ŋon lo ikotor ijo so atupit. Lokasuban, ojaunos keda so apaarit na, tetere mam so iwoliori erot ŋon lo ikotor ijo so lolo. Arauto so di ituŋa lu idolit, lu ijari otoma na aica, inyekikis ainyalinyal amuton keda aica na idau ja aijaikin so, konye ajaasi keda agogoŋ duc, acamun bon ainiŋosia ŋun kere, nu elomunitos otoma na atupit ijo, tetere mam so leici irumete alimore kon ikiror, otoma na aica naka asomusinei kosi, kada naka aomisio kosi. Ojaunos ka so, isirereŋ ipeloi kosi luka apaarit na naka lolo, isirereŋ akanin kosi, isirereŋ ikalia kosi, isirereŋ ituŋa kere lu ipote lolo airiamakin kere aso, tetere so ipedori ayaun aica kon toma na akwap, ŋin na idau jo aitodikin so lolo kotoma na akirot kana. Kilip so nu kere kanuka Yesu Kristo loka apolon kosi, kikote nepenen. Aibuses kojai Papa, Okoku, ke Emoyo lo Agaion, kwape kolo ajaar ageunet, nat kwana ŋin paarit, ikar lu mam edaunos, kikote nepenen. Kojai Lokapolon nekus, kisirereŋ es Lokasuban opedor kere, Papa, Okoku, ke Emoyo lo Agaion, kikote nepenen. Eyalama noi lua Kristo luminan, amunoreŋ es kere apaarit na ajokan, ojaas Lokasuban ka yesi, do isirereŋite yesi apaarit kere. Eyalama noi.